Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang kami hormati Sahibul Bait, Majelis Taklim dari Masjid At-Taif selaku tuan rumah. Kemudian yang kami hormati seluruh jamaah daripada Majelis Taklim Muslimat NU, serta jamaah sekalian yang kami banggakan. Alhamdulillah, pada kesempatan siang yang berbahagia ini, kita diberikan oleh Allah kesehatan, kesempatan, dan tentu nafaddibolangeng mupi Puang Allahu Ta'ala hidayana, sehingga engkaki nawarengngi cenningeng ati sappai rio rennunna Puang Allahu Ta'ala, meskipun meninggalkan rumah kita, meninggalkan keluarga kita, tetapi nuansa mencari ilmu itu tidak pernah padam. Akhirnya kita hadir di tempat yang penuh berkah ini. Kemudian selanjutnya tentu tidak lupa kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang senantiasa memberikan teladan pelajaran kepada seluruh umatnya. Hadirin yang kami muliakan, ya, pengajian kita, ya, oleh Muslimat NU. Ya, itu tadi disampaikan. Ya. Makanja meto kapang narekko engka muslimin. Ya. Ya, dena marigaga yewa ada lakketta makkeda bapakna, narekko deto gaga kesibukatta lain, antara-antara manekka lokka pengajian muslimat, onro-onro toni marengkalinga. Ya. Pa maderri tu yatu lakkaiye, narekko benena dakwai, masussa-sussa naterima. Ya. Namoni ro sippadua-dua mi ko lalenna kamara'e, ko icaramai ko benena maderri de nulle terima yaro. Apalagi ko didakwai olona tauwe, susah untuk menerima. Jadi nasaba marejji-rejji terima pangaja pole ri benena, tapodangi makkeda ecceki. Ya, ko masiri-siriki tama laleng masigi, okkoni terasna masigi e monro. Ya, yang penting marengkalingaki. Ya. Jadi alhamdulillah kehadiran kita semua di tempat ini sungguh sangat luar biasa sekali. Ifassalanga wettu demi untuk ruah-ruasi sekaligus syiar-syiar agama kita, agama Islam. Kemudian selanjutnya, apa yang kita lakukan ini, ya, makkita mata luar biasa egana appalang talolongeng. Mega barakka talolongeng. Bayangkan saja itu, ya, sebelum jokkaki koe tentu tapassadiangang jolo lakketta, keluargata. Ya. Narekko engka bene nalayani lo lakkenna sibawa madeceng, ya. Luar biasa memang ni appalanna punna. Kemudian setelah siap semua, dia tinggalkan lousi, nasappa si iyaro masigi'e untuk sappa paddissengeng. Lettu sikonrongnge sebelum acara dimulai, sebelum mendengarkan ceramah, ya saya tadi mendengar itu luar biasa egana rupa-rupa salawat nabaca. Engka manenni. Salawat Jibril, ya. Tibbil Qulub, salawat Busyra, ya. Itu kalau senantiasa diulang, diulang, luar biasa appalanna. Ya. Pamanya engka watakkaleta mapeddi-peddi, ya. Pamana ibu-ibu maderri masussa-sussa ni makkedde, ya. Mapeddi uttuna. Ya, megani dia. Tapi kalau muslimat NU itu tidak ada yang sakit-sakitan. Ya, magala maneng. Ya. Mapeddi-peddi uttuta tappa tabacangang iyaro tibbil qulub. Ya, salawat tibbil qulub, takarawa-karawai, sapu-sapu iyaro uttuta. Insya Allah barakka'na salawat tibbil qulub, pajaki peddi uttu. Ya. Tabacai puraki massempajang subuh, umpamanya, salawat busra 100 kali. Makkeda topanritata, nigi-nigi baca salawat busra setelah salat subuh 100 kali, insya Allah urusanna ri lalenna iyaro essoe terselesaikan, akan dimudahkan oleh Allah. Ada hajat-hajat kita, ya, engka akkattata, iyanaro taulang-taulang, puraki massempajang subuh, wekka 100, insya Allah akan dimudahkan oleh Allah. Selanjutnya setelah itu ditambah lagi membaca surah Yasin. Itu luar biasa. Nah, apalagi kalau nanti ada tambahan, ya, dengan ratib al-atas itu sangat luar biasa. Ya, semakin mega sikkiritta, semakin besar pahala yang kita dapatkan. Jadi itulah ciri daripada muslimat NU, senantiasa melestarikan apa yang diwariskan oleh topanritata melalui sikir-sikir yang telah diajarkan. Kemudian selanjutnya, ya, mudah-mudahan kita nanti masuk di sini yang ingin kami sampaikan. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalun nisa'i min ahlil jannah. Na iya sikanja-kanja'na makkunrai matu ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, arba'atun, eppa. Jadi engka matu eppa ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala ri lalenna suruga, engka eppa makkunrai mencaji punggawana makkunraie ri lalenna suruga. Ya. Jadi jangan nanti kecewa kalau tidak ada nama kita disebut. Ya. Dega matu asetta. Nah, tapi insya Allah sifat-sifatna yaro matu eppae, saya yakin engka maneng tabolai. Ya. Yang pertama niga yaro matu punggawana makkunrai ri lalenna suruga, yanaritu Khadijah binta Khuwailid. Yang pertama yaitu Khadijah binta Khuwailid, anakna Khuwailid, yarega benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Fatimah binta Muhammad. Ya, Fatimah anakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Maryam, ya. Awang kena. Ah, alena Ibu Ketua. Ya, Maryam binta Imran. Ya. Anakna Imran, indokna Nabi Isa. Ya. Yang terakhir, yang keempat, yaitu Asia binti Masahim. Ya, Asia. Ya, tama toi. Ya. Asia binta Masahim, yanaritu benena Fir'aun. Ya. Melo mo ya Asia, tapi ko ita Fir'aun, dena melo. Ya. Jadi, yena matu eppa makkunrai ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, punggawana sininna makkunrai ri laleng suruga. Ah, kita mulai dari yang pertama, ya, Khadijah, benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak sekali kelebihan-kelebihan yang dimiliki oleh Khadijah. Iyaro Khadijah, sebelum ripobene ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alena makkunrai kaminang sugi ri tanah Mekkah. Ya. Hampir seluruh perdagangan di tanah Mekkah itu dikuasai oleh Khadijah sebelum siala Nabitta. Tetapi sekalinna siala sibawa Nabitta, alena makkunrai kaminang kasiasi ri kota Mekkah. Ya. Cappu waramparanna untuk mongkosoki dakwana agama asellengengnge, untuk mongkosoki dakwana Nabitta, de naccarinna. Ya. Bahkan dalam riwayat disebutkan, wettunna maelo mate pangulutta Khadijah, nomo kain pawaluna masussa to. Ya. Padahal pura mencaji tau kaminang sugi ri kota di Mekkah. Tetapi semakin hari semakin miskin. Cappu waramparanna. Nasaba makkoro batena mongkosoki dakwana Nabitta, Khadijah tona kaminang napoji di antara istri-istrinya yang lain. Ya. Degaga riwaya rampe makkeda iyaro Khadijah ripammarua ko Nabitta. Ya, dipoligami tidak ada. Iya mani nabbene Nabitta, mate tongeng mani Khadijah. Ya. Jadi kalau ada orang yang mengatakan Nabi berpoligami, kalau mengikuti riwayat itu salah. Magai, nasaba Nabitta matemi Khadijah, nappa mabbene. Iyaro yaseng laki-laki setia. Ya, apa mega to oroane lo naceri iyaro ampe-ampena Nabitta. Ya, melo to tambai benena, depa namate benena, melo mu. Sali. Engka mopi benena, melo mabbene. Mauna ko Nabitta ya ceri, mate pi jolo benemu nappa mabbene. Nasaba makanja iyaro ampena Khadijah sehingga Nabi tidak punya niat sedikit pun untuk beristri. Mate tongeng mani nappa mabbene Nabitta. Selanjutnya, engka seddi pengalaman Khadijah yang sangat berkesan oleh Nabi. Sewwa wettu pole Nabitta massempajang subuh. Naruntu'i pangulutta Khadijah siladde teri. Pada saat itu Nabi bertanya, "Manengka engkaki teri?" Aga nappebaliang Khadijah wettuero, "Addampengekka e surona Allah Ta'ala. Nappanna iye subue, engkaki pole massempajang subuh, engkaki takkappo pole masigi'e, na depa gaga sadia minumang yase'na mejangnge." Addampengekka naseng e surona Allah Ta'ala, nappanna engkaki pole massempajang subuh, depa gaga upassadiangekki inung-inungeng yase'na mejangnge. Berarti selama ini Khadijah engka memenni napassadia ro minumanna Nabitta, teka, kopi ga yase'na mejangnge, narekko engkani Nabitta pole ri masigi'e. Padahal de to na menuntut Nabitta makkeda harus ada sedia di atas meja kalau saya kembali, tapi masiri nasedding Khadijah narekko depa ga sedia napassadiangengngi lakkenna. Narekko iye pakkutana ipalisu lao ri idi maneng ibu-ibu e, kira-kira pura matokki garo teri nasaba terlambat i kopinna bapak e. Nah, pura matokki garo teri ibu, terlambat i tabbura kopi bapak e. De. Wah, aja ta jujur ladde. Ya. De. Wah, jujur ladde. Ya, bahkan banyak perempuan mengatakan, "Ai, makkedani lakkenna tegi kopikku, aga nappebaliang. Aburani alemu. Engka metu ko tu dispenser, engka metu ko tu kopi sase. Ya, aburani alemu." Ini bahaya kalau tuli makku-makku bene tuli nasuro lakkenna makkebu. Wedding jaji matu ri onrong laingnge napuji minum kopi. Nasaba wettunna kasi melo yabburang de nasadia benena. Ya, banyak istri justru marah-marah, manoko-noko ko disuro ke lakkenna makkebu kopi. Ya, padahal beda meto tu rasana ko benena mabburai dibandingkan melli tama ga ko kafe dan seterusnya. Jadi mabela memekki pole ro apa nacontohkan pangulutta Khadijah. Ya, teri terlambat i kopinna Nabitta siladde teri kasi. Ya, addampengekka naseng e surona Allah Ta'ala. Nah. Kemudian sangat malu kepada suaminya. Ya, sangat malu kepada suaminya, tuli masiri lao ri Nabitta. Iyaro melona mate, masussa kai pawaluna, ya, aga napau, napodangi anakna, Fatimah makkeda, "Illongeng mena sarubenna abbamu nak." Ya, degaga sadia kai pawaluku. Padahal lakkenna ro. Weddinna alena langsung podai makkeda, "Erekka sarubetta, e surona Allah Ta'ala." Tapi tidak seperti itu. Masih melalui anaknya makkeda, "Illongeng mena sarubenna abbamu nak." Melo'ka pancaji kai pawalu. Bahkan malaikat pun bersedih, Jibril bersedih turun untuk membawakan kain kafan. Ya, semakin bertambah kesedihan Jibril oleh karena kain kafan yang dibawa itu sudah terbagi. Engka untuk Khadijah, engka untuk Nabitta, tapi degaga matu untuk eppona, iyanaritu Hasan. Ya, Hasan Husain. Ya, salah satunya degaga nalolongang matu karena dia nanti itu dibantai. Ya, ada tragedi di Karbala itu. Nah, jadi kalau melihat ini luar biasa. Makkasiasi demi bersama dengan Nabi. Rela hidup sederhana, ya, dalam kemiskinan. Ya, dengan memegang prinsip makkeda, adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyatu matu to kasiasie sibawa Nabitta ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ya, akan bersama dengan Nabi, bahkan duduk-duduk di dalam surga bersama dengan Nabi, berdekatan dengan Nabi. Itulah prinsip yang dimiliki oleh Khadijah. Maka dari itu, inilah yang kita jadikan contoh pertama pole pangulutta Khadijah, senantiasa menuruti, malu dengan suaminya sendiri. Maka pantas Khadijah alena namatu makkunrai selaku punggawana makkunrai ri lalenna suruga. Kemudian kita pindah yang kedua kepada anaknya, Fatimah binta Muhammad. Ya, anakna Nabitta. Ya, tentu mewarisi daripada apa yang dilakukan oleh ibunya. Ya, Fatimah juga sangat sederhana. Ya, sederhana ladde. Ya. Ipobene ko Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Ya. Hanya Ali juga suaminya. Ali pun tidak memiliki istri yang lain, hanya Fatimah istrinya. Itu luar biasa. Mega ma uborani melori Fatimah wettero, tapi Nabi menjatuhkan pilihan kepada, ya, sepupunya sendiri, ya, Ali bin Abi Thalib. Ya. Nasaba nitai makkeda, Pangulutta Ali adalah salah satu laki-laki yang cerdas. Maele tama selleng, anak-anak mufi. Ya, Nabi pernah mengatakan, "Ana madinatul ilmi wa Ali babuha." Iya'na naseng kotana paddissengengnge. Ya. Sementara Ali adalah pintu gerbangnya. Jadi, yawa-yawana cedde paddissengenna Ali sibawa paddissengenna Nabitta. Kota dengan pintu gerbangnya, bahkan hampir sama. Itulah kelebihan yang dimiliki. Maka nasaba maccai didikan oleh orang tuanya Nabi dan ibunya Khadijah, turun ke anaknya, itu juga yang dijalankan. Ya, itu juga yang dijalankan. Nasaba iyatu Nabitta sehari-hari anakna ada enam. Ya. Hanya Fatimah saja yang hidup, yang meninggal di belakang Nabi. Ya. Anak uranena Nabitta itu mate malolo maneng. Mate malolo maneng. Kasim, ya, Tahir, ya, ada juga Abdullah. Itu semua meninggal di usia yang sangat muda. Ya, dua napobene Ali. Napobene Utsman bin Affan. Ya, Ruqayyah siba Ummu Kulsum itu meninggal sebelum Nabi. Ya, satu-satunya yang meninggal setelah Nabi wafat hanya Pangulutta Fatimah. Ya, itu pun tidak lama berselang. Ya, hanya sekitar 3 bulan kalau tidak salah. Ya. Wettunna iyaro masero lasa Nabitta, ya, engkani tanda-tanda makkeda melo mangolo Nabitta lao ri Puang Allahu Ta'ala, tuli masarani atinna Fatimah makkeda, "Dena namitta nasalaika ambo." Jadi tuli teri-teri. Ya. Tuli teri kasi, kadi dena namitta nasalaina abbaku. Maka pada saat itu Nabi mengerti, dia memanggil anaknya Fatimah. "Aja muteri. Jangan bersedih. Berhentilah menangis. Nasaba, detu namitta matu puraku mate, naseng Nabitta, kaulah yang pertama menyusulku." Langsung cawa cabberu Pangulutta Fatimah. Ya, masara onna melo mate Nabitta, sekalinna dipoda makkeda, "Iko tu matu dappiri amatengekku." Eh, langsung mario cawa, sangat gembira. Kira-kira ko idi napodakki to matuatta makkeda, "Dimunri mateku, iko tu dappirika." Marioki ga kira-kira? Maselaki we. Aja sana jolo indo. Mana kesija? Nah, tapi alena Fatimah, wow, langsung mario. Maka rio parasana makkeda, "Oh, de tona namitta." Nasaba yakin sibawa ambo'na. Ya, yakin bersama dengan ayahandanya. Jadi, to sipuji itu akan senantiasa bersama. Nah, inilah kelebihan yang dimiliki. Ya, di samping anak yang berbakti kepada orang tuanya, juga sebagai wanita yang cerdas. Kemudian mewariskan kepada anak-anaknya, yaitu Hasan dan Husein. Luar biasa. Itulah yang seharusnya dimiliki oleh perempuan-perempuan, ya, Islam, ya, terutama muslimat NU, jadilah wanita yang cerdas. Ya, maccaki. Insya Allah tattamba paddissengetta, nasaba egana naro pengajian pura tahadere. Ya, rutinitas kita ini setiap hari Rabu datang itu luar biasa ilmu yang kita dapatkan kalau seperti itu. Ya, jokkaki massappa paddissengeng. Ya. Laleng-laleng suruga maneng iyaro tappunnangi narekko to lao sappa paddissengeng. Tungke-tungke akkajeta itu semua dinilai oleh pahala, bahkan itu jalan, jalan surga. Siapa yang memudahkan langkah kakinya, sahhalallahu lahu fil jannah. Iga pallomo-lomo, nigi-nigi pallomo-lomo alena lao untuk sappa paddissengeng, mattuntu paddissengeng, maka dipallomo-lomo toi akka-akka ajena tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu sangat luar biasa. Nah, jadi inilah yang kita contoh daripada wanita kedua yang menjadi penghulu wanita di dalam surga, Pangulutta Fatimah. Kemudian selanjutnya, ya, yang ketiga adalah Maryam binta Imran. Ya. Maryam anakna Imran, yarega lebih dikenal indokna Nabi Musa. Indokna Nabi Isa. Ya. Inilah wanita Maryam, wanita bersih, suci. Karena selama hidupnya, de nengka naalami pada-pada aga naalami makkunrai masyahuru. Ya, iyatu makkunrai kebiasaan, yarega masyahuru itu pasti normal moi, tungke-tungke uleng engkai tamunna pole Jepang. Tapahanni kapang? Ya. Ya, wenderana Jepang warna cella. Nah, itu normal. Itu memang sudah menjadi, ya, tanda-tanda yarega normal ko makkunrai. Tapi Pangulutta Maryam itu selama hidupnya, de nengka nakenna yaro, tuli bersih. Ya. Bahkan nillo mettoi. Ya, tomatuanna makkeda, nappi tampu-tampu, de nisseng makkeda makkunrai natampu anakku. Na makkunrai natampu, nillo makkeda, "Narekko jaji matu, melo'ka pancaji pajagana kabbae." Ya. Panjaga masigi. Padahal de'pa ro nisseng makkeda uranemu. Uranemu karo, padahal uranemi tu wedding jagai masigi. Mencaji imam masigi uranemi tu. Nah, ternyata ketika lahir, ya, perempuan. Jaji Maryam makkunrai. Pekkogi carana ye, wedding moga. Itulah kelebihan yang diberikan oleh Allah. Yereng onrong ko sekitar ro kabbae, jagai kabbae, jagai masigi e, selama itu dia suci terus. Ya. Tuli mapaccing matteru. Hingga selanjutnya atas izin Allah, ya, berkembang lagi, ya, pada manu tau. Nappi dipancaji penjaga masigi, itu sudah banyak cerita. Sekalinna elo ullena Puang Allahu Ta'ala tappa mattampu'i, ya, pada mega cerita. Nah, pada ko kampung ini, ko engka makkoro kejadian. Nulle makkedai, ko itai pagamana, ko itai labbu'na jilba'na, manengka makkoro. Nah, itu kan penilaian manusia begitu. Ya. Jadi semakin, ya, orang tidak percaya, tapi justru disitulah, ya, nappitang Puang Allahu Ta'ala kekuasaanna. Akhirnya nasaba makkiro keadaanna diusir keluar. Ya, diusir keluar. Ya, tonaro matu passabareng untuk membuktikan bahwa Maryam adalah wanita yang betul-betul bersih, ya, tidak melakukan yang namanya hubungan terlarang dengan laki-laki manapun. Jangankan, ya, makkeda sigessa, bertemu langsung dengan laki-laki pun tidak. Ya. Iyanaro matu jawab i wettunna jaji anakna langsung macca mabbicara. Begitu lahir Nabi Isa, langsung macca mabbicara untuk menjawab tuduhan yang salah dari orang-orang di sekitarnya. Qala inni abdullah. Silalona jadi langsung napa makkeda, qala inni abdullah. Iya atannaka Puang Allahu Ta'ala, ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya. Ya, bawa kita sekaligus dilantik menjadi nabi. Nah, itu adalah jawaban untuk orang-orang yang menuduh Maryam berbuat serong. Dari sini kita mengambil pelajaran bahwa ciri wanita penghuni surga itu senantiasa najagai alena, terutama najagai ure'na. Dissenni tu manessa pemahamatta makkeda iye batasan ure'na makkunraiye. Tapaham madecenni iyatu. Maka itulah yang senantiasa kita jaga. Ya. Issenni tu makkeda muslimat NU, de namega bicara. Tertata narekko mabbicarai, de nasembarang napau. Ya, apalagi mencaji ranu, raja noko. De gaga makkuro. Ya. Najagai alena. Pak mega to makkunrai, uh, ega, Pak. Memang sekenna dengan karakternya. Ternyata ada penelitian membuktikan bahwa iyatu makkunrai sitongenna, dalam satu hari itu 24 jam, dia harus menghabiskan 21.000 kata-kata. Jadi manenna memang to. 21 sebbu ada-ada musti napessu ri lalenna 24 jam. Narekko de nulle paccappu iyaro 21 sebbu, seringkali ada perempuan itu nabawai ko katulu-tulunna. Ya. Keni manengka matinro ni hamannenna mopi. Nasaba depa nacappu iyaro 21 sebbu, nappa matinro, jadi nabawa ko katulu-tulunna. Wah. Bahkan perempuan pendiam saja itu, ya, bisa sampai 12.000 kata-kata yang diucapkan. Sementara narekko urane kaminang nenna e, hanya mampu menghabiskan 7.000 kata-kata dalam satu hari. Mabela memang sisalana. Nomo makkunrai mekko naruntu, mega mopi bicarana iyaro makkunrai mekko e sibawa urane nenna e. Jadi, taperhatikan iyaro bicara. Aja tasembarang tapodangi lakketta. Ya. Aja na idi mancaji lakkeng. Tuli alena melo mengatoro lalenna rumah tangga, na sembarang napodangi lakkenna. Caukasi tu lakkena rekko makkun. Ya. Apalagi narekko engka bene makkunrai napuji banding-bandingkan lakkenna sibawa lakkenna bali bolae. Itu bahaya. Iko bapakna, de mitai lakkenna bali bolae, cedde-cedde nalinga si gulawa benena, maridi maneng si sikkuna. Nomo isinna maridi manetto, iko depa gaga ya. Maridi mallingaka. Jangan suka membanding-bandingkan. Iko bapakna makko, makko de gaga mulle melli, de gaga mulle melli, de gaga disetuju-tujuakko. Padahal tellu ni anakna. Aga pole tujuanna iyaro tellu anak, te pole tega iyaro ketigami setuju-tujuangi lakkemu. Jadi jangan seperti itu. Maryam tidak seperti itu, irit bicara. Tuli mammekko lalenna masigi e, natambai ibadahnya. Ya. Jadi kepada suami mengikuti Maryam, jangan terlalu banyak yang kita, ya, bicarakan kepada suami, sampaikan kepada suami yang bisa melukai perasaannya. Tetapi jagalah perasaan mereka. Bahkan kepada anak-anak kita pun, ya, aja tapuji bentai anakta, tapuji sembarang tapodangi, terutama iyatu indo'e, ya, terbukti ladde ada-adanna ko anakna. Ya, terbukti ladde. Ya. Macaina cedde ko anakna, tennapodo naleppo koto. Wae. Mungkin pada hari itu belum, tapi bisa jadi 1 bulan yang akan datang, 1 tahun yang akan datang, atau ke 10 tahun yang akan datang. Jadi musti iyatu adatta engka matu pamalekna. Nah, makaramo iyatu adanna indo'e lao ri anakna. Mauna iyaro ko macaiki ko anakta, aja tasembarang tapodangi. Kalaupun marah, ucapkan kata-kata yang baik. Pada-pada aga napau indo'na Abdurrahman As-Sudais wettunna macai ko anakna. Ya, iyaro Abdurrahman As-Sudais wettunna anak-anak maka benna, maka betta. Narekko engka to pole menre, arega tama lalenna bolana to matuanna, ko messui matu teddenni sandalakna. Ya, nalai naddemperangi. Ya. Ko desi naddemperangi, pura maneng nagoncing-goncing talinna sandala'na to pole. Ya, masiri seddi kasi indo'na ko to polena. Megani to pole napakkoro. Ya, akhirnya wettunna iyaro macai to matuanna indo'na, millo dua ko Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, ya, usureng medde anakku Abdurrahman Sudes. Addeko naso pole bola. Ya, iya pa mulisu narekko mancaji ko imanna Masjidil Haram." Wah, terbukti iyaro. Nasureng medde anakna, ya, iya pa naso mulisu narekko mancaji ko imanna Masjidil Haram. Itulah yang terjadi. Doa seorang ibu meskipun marah tapi makanja iya ada-adana lao ri anakna. Terbukti mancaji tongengi anakna imanna Masjidil Haram. Nah, sampai saat ini, ya, selalu kita dengarkan lantunannya ketika menjadi imam di Masjidil Haram. Jadi makkuro adatta narekko macaiki ko anakta, aja tasembarang tapodang. Nah, anak iya mappakere-kere, tennapodo engka massurai ko namuni bukku. Ah, sada siro. To bukku massura anakta, to bukku tongeng tu pole. Ya, jadi aja nasembarang makanja ena bawa. Inilah yang dicontohkan. Kemudian terakhir, ya, pangulunna makkunrai ri lalenna suruga, iyanaritu, ya, Asia. Ya, Asia binta Masahim. Ya, Asia, tenna Afrika. Ya. Asia, seddi makkunrai ri laleng penjagaanna Puang Allahu Ta'ala. Ya. Meskipun dipaksa menjadi istri Fir'aun, ya, tapi nillo madecengi ko Puang Allahu Ta'ala. "Idz qalat rabbi bani li baitan indaka baitan fil jannah." Eh, Puang, ya, meskipun naseng engkaka lalenna kekuasaanna Fir'aun, tapi willoko iko Puang abburakka bola ri lalenna suruga. "Wa najjini min Fir'auna wa amali. Wa najjini minal qaumi zalimin." Ya, millo allinrukka pole ri Fir'aun nennia sininna pasukanna, makkotoparo pole ri sininna tau maggau bawangnge. Ah, kalau kita berpikir menjadi istri seorang raja, engka manenni fasilitas e dappunnangi. Ada semua, tapi de natenna perasaanna. Ya. Engka manenni agi-agi niloko Fir'aun dituruti. Agi-agi naelori silalona engka, nasaba de namarejjing ri sesena Fir'aun, seddi raja. Ya. Seddi raja. Tapi de natennang atinna Asia. Jadi nilloko Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, abburakka bola iya manyamengnge ri lalenna suruga. Ya, tongenni istana wonroi ko lino, tapi de namanyameng perasakku. Nasaba makkoro ritellai makkunrai tellai bene, nomoni maga kanja'na agamana, narekko penjaha i lakkenna, pasti de natenna perasaanna." Ya. Pasti de natenna. Nah, dari sinilah nacontohkan ki tipe-tipe keluarga ri lalenna agama sellengnge berdasarkan contoh-contoh yang telah lalu. Engka tu eppa matu tipe keluarga yang bisa saja kejadian ri lalenna keluarga. Ya. Engka keluarga, ya, mateppe lakkenna, ya, benena de namateppe. Ya, iyanaritu keluarganya nacontohkan akorangnge pangulutta Nabi Nuh sibawa Nabi Lut. Ya. Pangulutta Nabi Nuh sibawa Nabi Lut. Ya, lakkenna pagama. Tapi benena de napagama, bahkan nomoni agama nabawai lakkenna de to namateppe. Ya. Narekko makkiro tipoi maladde akkasolanna. Maladde akkasolanna. Nah, aga kejadian? Sininna anakna Nabi Nuh, Nabi Lut, de gaga madeceng. Ya, nasaba indo'e majaha sifa'na. Ya, anak mengikuti ibunya. Ya. Narekko majai indo'e, ya, maja agamana indo'e, nomoni maga pagamana lakkenna, imbasnya kepada anak-anaknya. Nah, ada juga nanti tipe keluarga, ya, ini yang dicontohkan Asia, ini yang sangat luar biasa. Benena pagama lakkenna penjahat. Makanja wassele'na, nasaba engkai matu wassele'na pole wija-wija masale. Terbukti Asia mampu merawat mendidik Nabi Musa. Ya. Tama iyaro wettunna yalirang Nabi Musa, tama iko kollanna Asia. Ya, Asia malai, Asia jampangi. sehingga matu mencaji Nabi makanja sifa'na. Meskipun maja sifa'na lakkenna, tapi benena makanja, akhirnya anaknya makanjai paggangkanna. Nah, itu. Tapi engka to keluarga yang ketiga ya, lakkenna maja sifa, benena penjahat loppo. Nah, niga yaro? Abu Lahab. Ya, maja sifa'na Abu Lahab, benena maja to sifa'na. Ah, jadi lebbi pijana sifa'na anakna. Ah. Iyaro surah ri lalenna Korangnge 114 surah, makanja maneng yala fajjappi. Aya-aya'na wedding maneng yala sebagai fajjappi narekko malasa-lasaki. Tapi mappasengi to fanritata makkeda, ko malasako aja lalo mupake majjappi surah Al-Lahab. Tambangi lasamu. Ya. Masem-masemmekki, makkeda iyami ro wafala. Surah Al-Lahab, tabbat tumi wayada wafala, aja lalo tepake majjappi iyaro. Tambangi pellana. Ah. Pala lojana iyaro sifa'na Abu Lahab sibawa benena. Bahkan surah dalam Al-Quran pun dilarang untuk digunakan ketika kita membacanya, dijadikan sebagai obat. Ah. Itu. Jadi, ko majai sifa'na, ya, dibayangkan tu wassele majai sifa'na bapa'na, benena majai tu, anakna lebbi pijana. Nah, yang keempat, yanaritu makanja lakkenna, makanja to benena. Niga yaro? Pangulutta Nabi Ibrahim. Ya, Nabi Ibrahim. Makanja wassele'na paimeng, iyanaritu pangulutta Nabi Ismail. Kemudian yang satu dari Ishak. Ya, keturunanna yaro, iyanae kaminang mega mewariskan nabi-nabi sampai ke Nabi Isa, sampai kepada Nabi Muhammad. Narekko itanaiki ibu-ibu, kira-kira yaro eppa e modele rumah tangga tege tapile? Nomoro eppa e. Ko nomoro eppa e tapile, sedia-sediaki bahwa yatu Nabi Ibrahim dua benena. Ya. Ya. Dua benena Nabi Ibrahim. Ya. Laing indo'na Nabi Ismail, laing to tu indo'na Nabi Ishak. Ya. Siti Hajar sibawa Siti Sarah. Jadi ko tatanai lakketta, tapuji ga Nabi Ibrahim? Ko makkeda upuji. Napuji tu Nabi Ibrahim dua benena, tapalalui. Wah, idi matu makkeda. Jadi itulah yang dicontohkan. Dari semuanya itu, eppa makkunrai punggawana makkunrai lalenna suruga, kemudian eppa tipe keluarga, tentu kita yang bisa menilai semuanya. Tapi keempat-empat wanita penghuni surga selaku punggawana makkunrai lalenna suruga, insya Allah engka maneng paluatta lemba yarega mita yaro sifat-sifatna. Bisa kita ikuti semua. Ya. Nulle maneng makkunrai e macceri iyaro. Ya. Ko makkedaki pada Hadijah, nulle sederhana kehidupannya. Yulle mato kapang idi. Ya, nulle sogi moki dibandingkan Hadijah. Ko makkedai lakketta indo'na aja namelli sisesa, aja natelli. Masessaki tu, Pak. Sederhana iyaro Hadijah. Ko makkedai lakketta aja natelli dianristi, aja natelli. Ya, nasaba sederhana yatu Hadijah. Yatu Hadijah mengkalinga ada lakkai. Makko motoro Fatimah. Kalau Anda ingin menjadi istri yang cerdas, macca, senantiasa datang ke pengajian, ikutilah apa yang dilakukan oleh Fatimah selaku wanita yang cerdas. Kemudian mampu menjaga sikapnya, kata-katanya, ikutilah yang namanya Maryam. Dan senantiasa hormat kepada suaminya, pada-pada napogau pangulutta Asia. Insya Allah idi maneng nabolai iyaro sifat-sifat e, dan insya Allah yattamakini matu suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ya. Nappi asenna engka memang napada. Ya, nappi asenna iyaro eppa e engka memang napada, insya Allah. Ya, ada riwayat menyebutkan makkeda, nomoni tu asenna anakna Nabitta ipappada-padai, engka lalengetta tama ri lalenna suruga. Ya. Engka lalengenna. Pada-padanna adana asenna anakna Nabitta Fatimah. Iya moro bawa tapappada-pada asenna, ko idi dena tamelo roba asetta anatta pa matu yarega eppota pa matu, insya Allah engka paluatta tama suruga. Barakka'na iyaro asenna anakna Nabitta. Ya, di akhirat kelak isuro malaika e, makkedai malaika e, lo, ya, lo musapparakka. Ya, nasuro Puang Allah Ta'ala malaika e, oh malaika, lo musappa aseng pada-pada asenna Fatimah. Narekko engka muruntu pasibawa tama ri lalenna suruga. Nappi melo pada asenna anakna Nabitta engkana paluatta tama suruga. Wettunna lo malaika e sappa aseng pada-pada Fatimah, bo, ega pa tarakka. Tennia bawang aseng pada-pada tongeng Fatimah tarakka pole onronna. Tapi nomo Fatimasang luppe to. Nomoi Fati luppe to, nomoi Timang luppe to, nomo Wati luppe to. Kani malaika mana kami galata? Na Fatimah mi musappa. Na semirip-mirip mo. Fatimasang, Timang, Wati, Temma, tama maneng suruga wa. De nulle kendalikan malaika e. Jadi aseng bata punna itu sudah luar biasa, apalagi menyamai nama daripada anak Nabi. Insya Allah seperti itu, mudah-mudahan bisa kita contoh dan seterusnya kita mendoakan akhlak daripada penghuni surga ini menjadi akhlak daripada muslimat NU, insya Allah. Demikianlah yang sempat kami sampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini. Mamagi-magi Puang Allahu Ta'ala tuli nawarekki kekuatan, acenningeng ati ri lalenna sappa padisengeng, sekaligus memudahkan kita untuk menerima ilmu-ilmu agama yang diajarkan oleh guru-guru kita. Dengan begitu, insya Allah, engkani ri lalenna laleng-lalenna to massappa padisengeng, iyanaritu laleng-lalenna to ri suruga e. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.